Kitabu cha Nehemia, muryango ni wa hahu. At'u mariowakalusha wo ukuta. Bai vivi ndizho marizhojenga wo ukuta. Eliashibu mulombi mubomu na alombi andziye, makiandza kujenga wo muryango wa ng'ondzi. Makiwika wakifu na kuijenga miryangoye. Mawika wakifu wa ukuta, kulaizira munara wa Gana muhaka munara wa Hananeli. Kuhakana nao makijenga at'u a Jeriko, kuhakana nao akijenga Zakuri mwana wa Imuri. Kuhakana na iye makikala ni at'u a lukolo lwa Senaa, makiika boriti, makirungaraza miryango, zhuma na vigwaryazhe, makijenga muv̱irya wa mukamba. Ao makihakana na Meromiti mwana wa Uria, mudzukulu wa Hakozi. Iye naye akithuruizwa ni Meshulamu mwana wa Berekia, mudzukulu wa Meshezabeli, akithuruizwa ni Zadoki mwana wa Baana. Kuhakana na iye were na at'u a Tekoa, ela abomu ao k'amaasaidhire kazi anyapara ao. Muryango wa Jeshana ukijengwa ni Jehoyada mwana wa Pasea na Meshulamu mwana wa Besodea. Maika mbao makirungaraza miryangoye na zhumazhe na vigwaryazhe. Ao mahakana Melatia wa kula Gibeoni na Jadoni wa kula Meronoti, at'u a Gibeoni na a Mizipa, makala ts'ini ya ulongozi wa luwali wa jimbo ra kuvuka Yufurati. Ao makihakana na Uzieli mwana wa Harihaya, mufuli wa dhahabu, akithuruizwa ni Hanania, mwenga wa atengezi a marashi. Harihaya na Hanania mahala sehemu ya kujenga Jerusalemu hatha kufika ukuta mwalamu. Kula ao akidza Refaya mwana wa Huri, mubomu wa nusu ya wilaya ya Jerusalemu. Kula iye akijenga Jedaya mwana wa Harumafu. Jedaya wajenga sehemu iriyokala inaerekeza na nyumbaye. Sehemu iriyothuwiriza ikijengwa ni Hatushi mwana wa Hashabunea. Sehemu iriyothuruiza hamwenga na munara wa moho munji ikijengwa ni Malikija mwana wa Haramu, hamwenga na Hashubu mwana wa Pahathi Moabu. Sehemu iriyothuruiza ikijengwa ni Shalumu mwana wa Haloheshi, luwali wa nusu ya hiri ya wilaya ya Jerusalemu, iye wasaidhiwa ni atsitse a kiche. Muv̱irya wa Deteni ukijengwa ni Hanuni, hamwenga na at'u mariokala manatoa Zanoa. Maika miryango hat'uhe, machangiza zhuma na vigwaryazhe. Majenga sehemu iriyokala na ure wa here mita 450. Sehemu iyo yere inaenda hatha kufikira muv̱irya wa Minyalu. Muv̱irya wa Minyalu wo ukijengwa ni Malikija mwana wa Rekabu, mubomu wa wilaya ya Beti Hakeremu. Akiika muryango hat'uhe, achangiza bawaba na th'ambuu. Muryango wa dzitso ra madzi nawo ukijengwa ni Shalumu mwana wa Kolihoze, mubomu wa wilaya ya Mizipa. Waufunikira, akiika muryango hat'uhe, achangiza zhuma na vigwaryazhe. Kisha akijenga ukuta kahi za birika ra Shela, kugwirana na busitani ya muthawali, kwenda muhaka ngazi zitharamukazo kula mudzi wa muthawali Daudi. Sehemu iriyothuruiza kwenda muhaka kuerekeza na mbira za Daudi, ziya ra kutsimbwa ni at'u, na majengo ga mashujaa, ikijengwa ni Nehemia mwana wa Zibuki, mubomu wa nusu ya wilaya ya Bethizuri. Baada ya iye, zo sehemu zirizothuwiriza zikijengwa ni Alawi ts'ini za ulongozi wa Rehumu mwana wa Bani, na Hashabia, mubomu wa nusu ya wilaya ya Keila, akijenga kwa niaba ya wilayaye. Baada ya iye, sehemu zirizothuwiriza zajengwa lusha ni ndugu zao, mariokala ts'ini za ulongozi wa Binui mwana wa Henadadi, mubomu wa nusu nyingine ya wilaya ya Keila. Sehemu iriyothuruiza yajengwa ni Ezeri mwana wa Jeshua, mubomu wa Mizipa. Ii were ni iriya sehemu iriyo inalola na ngira ya kumbuka, yendayo kahi za nyumba ya kuika silaha za viha, kwenda hatha ho kona ya ukuta. Sehemu iriyothuruiza, kula kona ya ukuta muhaka muryango mubomu wa nyumba ya Eliashibu, mulombi mubomu, ikijengwa ni Baruku mwana wa Zabai. Akihakana na Meremoti mwana wa Uria, mudzukulu wa Hakozi, ariyejenga sehemu nyingine kulaizira ho muryango mubomu wa nyumba ya Eliashabu, muhaka mwisho wa kwakwe. Zo sehemu zirizothuruiza zajengwa ni alombi mariokala manaishi go maeneo ga kugwirana na Jerusalemu. Benjamini na Hashubu majenga yo sehemu iriyothuruiza, iriyokala i mbere za nyumba yao. Aa mahakana na Azaria mwana wa Maaseya, mudzukulu wa Anania, ariyejenga sehemu iriyokala k'anda-k'anda za nyumbaye. Kula Azaria, akidza Binui mwana wa Henadadi, ariyejenga kulaizira ho nyumbani ha Azaria muhaka p'embe ya wo ukuta. Binui akihakana na Palali mwana wa Uzai, ariyejenga kulaizira yo p'embe ya wo ukuta na munara wa nyumba ya dzulu ya kithawali, hehi na uwanja wa urindzi. Palali akihakana na Peredaya mwana wa Paroti, na ahumika hekaluni, maishio murima wa Ofeli, ambao majenga muhaka hat'u hario haerekeza naho na muv̱irya wa madzi kwenda upande wa mwambolero wa dzuwa na Tekoa. O makijenga sehemu nyingine ya hiri kulaizira ho henye wo munara mubomu, muhaka ukuta wa Ofeli. Dzulu za muryango wa farasi, here hana alombi, kila mulombi wajenga sehemu iriyokala idzaerekezana na nyumbaye. Alombi aa mahakana na Zadoki mwana wa Imeri, ariyejenga sehemu iriyokala mbere za nyumbaye. Zadoki akihakana na Shemaya mwana wa Shekania, murindzi wa muv̱irya wa mwambolero wa dzuwa, ariyejenga yo sehemu iriyothuruiza. Shelemaya akihakana Hanania, mwana wa Shelemaya, na Hanuni mwana wa handahu wa Zalafu, ariyejenga hat'u hangine kaheri. Hanania na Hanuni makihakana na Meshulamu, mwana wa Berekia, ariyejenga hat'u harihokala hadzaerekeza na nyumbaye. Meshulamu akihakana na mufuli wa dhahabu mumwenga ariyeifwa Milikija, ariyejenga hatha kufika nyumba ya ahumiki a hekalu, naye ahenda biashara kuerekeza na muryango wa jela kwenda hatha chumba cha dzulu cha pembeni, na kulaizira haho muhaka muryango wa ng'ondzi, hakitengeza na afula a dhahabu, na ahenda biashara.